Meusal beuluwah teungku meutuah. Masalah tinggai, masalah meurunoe beurangkapat jeuet tameurunoe, beurangkapat jeuet tajak. Nyang peunteng geutanyoe beutateupeue posisi bahwa Aceh uroe nyoe ka tajok keu gob. Uroe nyoe peureulée tareubot keumuliaan nyang peureulée peugah. Jadi bék habéh watée lam TikTok, lam Google Meet, lam grup WA, mandum tajak bahas teuntang tapeuhabéh watée, bék lé seumpat geutanyoe tabeugrak saboh-saboh. Nyoe uroe nyoe revolusi, kiban cara fokus revolusi lé deungon sigala cara. Ha? Beurangkasoe jeuet tamong lam revolusi nyoe. Beurangkasoe nyoe na tafokus. Hana. Nyang na tapeugarang-garang droe, asai ka ikalon garang ka jeuet. Ka seb meunan. Nyan ban ureuëng Aceh. Nyan ban, nyan ban watak tabiat jih. Hah? Nanggroe bai cok jih. Ha, bai cok igoe jih. Dia peukha-peukha droe. Peukha droe sesama ureuëng Aceh, peuleumah droe garang. Nyoe nyang teujadi, syedara-syedara lôn. Maka oleh sebab nyan, lôn lam abéh watée seumantong lôn udeb nyoe, lôn keuneuk buka tabir-tabir cara seumike oto nyoe, nyoe tinggalkan syedara lôn. Nyoe keuh nyang membuat geutanyoe hana merdeka, hanjeuet tapeukuat droe teuh gara-gara ortodoks. Abéh ulôn tapeugah kebencian. Sedangkan saboh sisi tateupeue bahwa dalam saboh hukum internasional peureulée na dukungan dan pengakuan daripada bangsa lain. Ha? Peureulée na dukungan dan pengakuan daripada, pakon kemudian geutanyoe mandum bangsa lain tabuka perusahaan. Nyoe kon dilhap. Nyoe keuh nyang jeuet saboh-saboh kondisi nyang sangat miris di Aceh. Nyoe seunang hana seunang teupaksa lôn peugah. Karena nyoe kondisi real lôn peugah teungku. Ha, nyoe keuh nyang lôn maksud. Nyoe adalah ceramah ideologi Aceh Merdeka pasca MoU sendiri. Jadi, geutanyoe harôh talewati fase-fase. Teuntée fase awai, fase indatu toh ka beda teungku. Uroe nyan geutanyoe hana peugah, hana tapakée handphone, hana sapeue. Ha, geutanyoe teuh tajak bak peue kheun tayue boh kotoran nyoe paih tamita tameusom yue-yue bak u. Ha, tamita uteuen-uteuen. Uroe nyoe ka na toilet. Ka beda teungku. Jadi meunyoe tapeugah harôh nyang saban toilet-toilet bék na. Meunyoe tapeugah lagée saban bék na HP-HP bak jaroe teuh. Boh teuh. Tapi droe pakée, iban cara jih tapeugah haba ngon HP. Jadi nyoe keuh nyang hék that bak takelola manajemen peujuangan, karena saboh sisi droe jeuet gob bék. Hah? Droe jeuet taguna HP, gob laén bék guna HP, ka lalée ngon HP. Ka ini, nyoe kana teknologi teungku. Jameun hana HP, malée lalée ngon padok, péh padok kan. Ha, péh that, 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 that. Lalée jak main kasti, lalée main lam grup-grup lam krueng. Nyan mandum lalée teungku. Meunurot jameun, meunurot jameun lalée. Ureuëng ka lalée HP, lam HP macam jeuet teungku. Ha? Nyoe contoh lôn peugah aneuk lôn baru TK aneuk lôn. Ilôn paih kutanyong bagi program-program jih kiban jih peugöt nyoe gét nyan ban kana keahlian. Jadi tacok nyang positif. Nyoe geutanyoe nyang ka tuha hana tateupeue. Nyoe jih gah na, gah TK ka jeuet dikelola. Nyoe, nyoe yah, nyoe, nyoe yah, nyoe bendera nyoe ka jeuet kelola. Jadi walaupun saboh sisi lalée ngon nyan. Jadi bék bacut-bacut beulagée awai. Eh, jameun. Ureuëng jak beuet keudroe. Ba panyöt jak beuet. Jak beuet mandum. Nyan jameun tu. Masa jameun. Ureuëng kon ka beda jameun. Kiban cara tarubah bék beda jameun nyan. Hai tarubah. Beda jameun, memang nyan jameun berputar keudroe. Zaman Rasulullah laén lom. Pakai unta. Ha, kan? Jameun ka beda. Jadi geutanyoe uroe nyoe sesuai dengan jameun, kon berarti geutanyoe tajak peugadôh sebagai hakikat udeb saboh bansa nyang na atoran dan agama. Hana tapeugadôh nyan. Cuma putaran, putaran jameun nyoe hana tateuni tanyoe. Oh, meunyoe jeuet silakan. Miseujih nyoe tatôb HP bak aneuk tanyoe. Na konsep inan di Aceh, tôb HP, tôb, bék ék kapai kafé. Pupo kapai droe. Ha, pat tacok kapai droe. Ya, bék ék moto Batak, pat tamita moto droe. Bék ék moto Jawa, pat moto droe. Jadi beuna lah luwah. Jadi masalah penggunaan, penggunaan, silakan penggunaan. Tapi tujuan tanyoe nyang jeuet taolah kiban cara beutôi-beutôi geutanyoe nyoe uroe nyoe beujeuet takeumbalikan peujuangan nyoe. Maka oleh sebab nyan, terus seumangat, teurimong geunaséh, sabe-sabe baca Al-Fatihah, taingat kepada syuhada, al-syahid, nyang hana lé lôn sebut satu persatu. Semoga geutanyoe bansa Aceh beutateupeue droe teuh. Geutanyoe nyoe peureulèe lam peujuangan. Ha? Al-Syahid beuluwah kubu, baik Allah yarham Teungku Hasan di Tiro, Teungku Abdullah Syafi'i dan laén-laén mandum jameun karena watèe ka paneuk. Dan nyang sangat penting nyang geutinggai, nyang ka tinggai, nyang ka syahid nyan ka geuwoe bak Allah. Ha? Nyan ka saboh peue keuh geuhadapi donya laén nyan. Ha, jadi nyan ka masalah hana mungken jigeuwoe lé keunoe. Jinoe nyang tinggai tanyoe. Nyang tinggai Teungku, nyoe ka na teknologi Teungku. Jadi ketika geutanyoe takeuneuk peugöt peurlawanan sipeue-peue harôh taukur keukuatan ilèe. Peue ék taukur? Ha, meunyoe han ék tameu'en deungon keukuatan-keukuatan nyan, tameu'en keukuatan nyang ék. Nyoe revolusi hana rhot pangkai Teungku. Keukuatan rakyat nyoe hana rhot pangkai, hana payah tôp muka, hana payah jak lam glé Teungku. Ikat ijamoe, ikat beuleue, jeuet jak lam kota Teungku. Tinggai keubeuranian mantong karakter bansa Aceh dalam modernisasi nyoe neupeukong, neupeukong. Coba kumpôi lé, meusigok meugok-gok donya peugöt aksi-aksi lé. Nyan mantong ka saboh keumajuan luar biasa Teungku. Oh, masa singoh neupeugöt peurtahanan peugöt Teungku. Nyoe nyang lôn maksud uroe nyoe. Nyoe nyang peureulèe tapaham saban-saban Teungku. Hai Teungku meutuah, ureueng luwa nanggroe pakon hék that bak geupeugah haba geuyue kumpôi keukuatan rakyat pakon? Pakon? Peue sabab? Nyoe kon jeuet keu peurcaya pakon hék that bak geupeugah nyan. Peue rugoe geuh nyan? Hah? Teuntèe nyoe keuntungan peujuangan Teungku. Deungon kai kalon di donya di Aceh nyoe hana pré-pré jipeugöt aksi peunolakan, peurlawanan deungon keukuatan rakyat. Teuntèe nyoe jadi saboh acuan, saboh peudoman internasional untuk dianalisa teuntang Aceh. What happened? Nyoe peureulèe Teungku meutuah, pakon ureueng droen hana neufokus saboh-saboh? Ilôn hana pantangan peue nyang galak jeuet neupeugöt. Asai mampu tabantu, tabantu. Peue nyang galak nyoe? Asai bèk han peue nyang galak, galak ureueng droen éh tok. Hah? Na hambat-hambat ureueng geurakan nyan hana jeuet tadukong Teungku. Payah lôn peugah. Seumoga beubocor peursoalan nyoe. Seumoga ureueng nyang ikot-ikot ureueng droeneuh beu diintrospeksi diri, beu dievaluasi, beu direunungkan, beu istikharah. Ha? Diseumayang bahwa pakon peue beutôi nyang ka Teungku Syeki peugah. Ha, telepon laju, "Hai, gurèe, kiban nyan." Nyoe ka 18 thôn gurèe. Meunyoe han jeuet tapeubuet lagèe nyan ilèe gurèe, tapeubuet lagèe Teungku Syeki peugah kiban, eh, setuju. Kon jeuet tanyong. Meunyoe hana setuju, pakon hana setuju Teungku? Peue alasan hana setuju? Oh, meunoe, meunoe, meunoe. Meukiban cit dah lôn peugah, peue tapré laju. Tapré laju, bah meunoe laju. Ha, meunan cit bak Yusra Habib, tanyong. Nyoe ka lôn kampanye. Nyang lôn kampanye seubeutoe jih nyan. Rak hana lôn seubut jeuet nyan seubeutoe jih. Hana peureulèe lôn seubut jeuet. Tapi na ureueng-ureueng nyang ikot ortodok tu. Nyoe nyang hék that lôn. Nyoe hék that Abu Musi lôn bi peunjelasan. Nyang meunan cit gurèe Abu Musanna Tiro. Hah? Nyan droeneuh keuneuk peugah keuluwarga wali. Jeuet neutanyong bak gobnyan. Peue sép meunoe-meunoe laju? Meunyoe na sép kiban peue jeuet taikot revolusi lé sigoe. Tapeuleumah bak donya. Oh, han jeuet meunan. Payah meugurèe ilèe. Bèk meutirèe. Ngon soe tameugurèe Teungku? Geutanyoe ngon soe takeuneuk meugurèe? Peue gurèe nyan saboh lam donya nyoe tok saboh. Han jeuet tameugurèe jeuet sagoe. Payah tanyong Teungku, peuluwah cara peuluwah seumiké Teungku. Meunyoe na memang program laén, ka lôn peugah lôn di garis depan cit. Tapi hana tateupeue lé tanyoe. Iban cara keuneuk bri dukungan Teungku. Oh, han jeuet droeneuh kon ureueng Aceh. Eh, lôn kon ureueng Aceh. Gawat that lagoe cara seumiké. Adak peue kon ureueng Aceh lôn peudukong peujuangan han jeuet man. Iban cara ilèe. Bacut-bacut beudroe tok. Nyoe nyang teujadi. Maka nyoe keuh lôn peugah faktor Aceh geutanyoe sampai kiamat hana merdeka, jeuet-jeuet geutanyoe nyoe bèk na manok agam laén. Jeuet-jeuet geutanyoe peugarang-peugarang droe ngon bansa droe, ngon bansa gob ka kunyueng. Nyoe nyang teujadi. Beda masa indatu ngon bansa gob geumaté-maté geutem. Tapi ngon bansa droe han geutem meukaru. Nyan saboh karakter bansa Aceh nyang asli. Han geutem meukaru ngon bangsa droe. Nyan khas bangsa Aceh. Oh, nyan droeneuh meukaru ngon si Malik. Hai, nyan bangsa droe nyang khianati peujuangan Teungku, nyang lôn maksud laén. Bèk neupaham keunan. Nyan kon lé bangsa droe nyang hana peureulèe tapaké. Nyan bangsa droe peureulèe tabi peungadilan. Nyoe harôh neupaham, syedara-syedara lôn. Nyoe harôh neupaham. Nyoe nyang tamaksud bangsa droe lagèe limong boh ureueng nyan. Nyan seusama bangsa droe. Pakon han tem meugot nyang sama-sama bahasa Aceh? Peue han jeuet bahasa Aceh? Bahasa Indonesia jeuet peuhaba. Lagèe Yusra Habib, han jeuet, hana paih jeuet bahasa Aceh. Kon bahasa Takengon jeuet peuhaba. Diterjemahkan di ureueng Takengon tu. Hah? Hana meudalèh. Hana peusoalan nyoe. Jadi bèk gara-gara hana paih jeuet bahasa, ngon geutanyoe hana jeuet peuhaba. Keupeue cit na dong ikeue? Nyoe nyang lôn maksud. Kiban cara teuka peugah bahasa Inggréh, ngon bahasa Aceh hana paih peuhaba. Ngon sama keudroe. Nyoe nyang lôn maksud, syedara. Nyoe paksa lôn peugah. Kana ilôn nyoe rot that weueh-weueh lôn nyoe. Revolusi nyang jeuet tagunakan hana keureubeuen bangsa pun bèk, han tem gunakan. Ureueng nyang bisa hancô leumbur bangsa, nyan nyang diprogram, tapi nyan pun hana jalan. Nyoe nyang lôn weueh-weueh bacut nyoe. Maka teupaksa ulèe lôn, lagèe na bisikan, "Peugah laju, peugah laju. Hah? Peugah laju, peugah laju." Seumoga beuna sadar. Maka lôn peugah bunoe, nyan uroe nyoe bèk peugöt peumikiran. Nyan peuté partai-partai nyan lôn peugah, bèk peugöt peumikiran. Peugah piléh. Peugöt deklarasi piléh peugah. Tapi bak ujong jih, bèk piléh. Cok péng mantong, peuhabéh péng awaknyan. Peuhabéh péng, bèk piléh. Watèe ka ikeuneuk tinggai sigoe minggu teuk bubar ayue. Bèk na lé piléh, bèk lé na dong inan. Nyang peukong revolusi, nyan cara piké kheun wali u mandum cara. Hanjeuet cara meunoe, cara meudeh. Maka pakon lôn hana lé lôn keucam partai. Hana lé lôn keucam piléh-piléh, oh, nyang droeneuh ka sigoe sahoe. Nyan nyang bahasa jih. Kon meunan. Teutap tujuan saban, hana lé plueng sigoe sahoe. Nyan uroe nyoe mandum partai nyan kon ata tanyoe, baik ata Teungku dan kon ata tanyoe nyan. Jadi uroe nyoe ureueng droe nyang peugah piléh-piléh laju. Meunan troh sigoe minggu treuk, pri ata-ata nyan hana lé piléh. Nyan sigoe-sigoe minggu treuk. Nyan cara. Nyan ka lôn buka cara. Nyoe payah taubah strategi. Bah pungo awaknyan ilèe. Karena ureueng Aceh payah tapeupungo lé. Nyan watèe ka habéh harta nyang ipubloe rumoh, ipubloe tanoh, ipubloe moto, teunyata talo lam DPRA, DPRK, nyan pungo. Jadi watèe ka pungo, baru ilhab lom. Ilhab lam peujuangan. Ha, nyoe nyang lôn maksud. Nyoe payah neukampanye, nyoe nyang maksud kampanye revolusi. Cara jih bermacam cara lakukan. Jadi bèk peugah-peugah hana lé dukung. Dukung tu partai Teungku, dukung partai PA, dukung partai manu partai lokal, partai nasional manu dukung, peugah dukung ni. Yok péng, meunan ka rab troh sigoe minggu teuk, bloe nyang tiek lam laôt di meundu. Ha, baru pungo nyan. Nyan baru geutanyoe kheun ka tameu'en strategi. Nyoe ka tameu'en trik laén lom. Hanjeuet meunoe meudeh. Nyoe saboh. Meunan cit, ureueng luwa nanggroe, keu tayue kampung-kampung jeuet meusadar. Bèk lalèe beugiek-giek, awai nyoe lalèe jak lam taman jak foto-foto, jak selfie nyan. Ha? Keu tayue ureueng apeue? Nyoe watèe ka sakét geuluyueng jih, watèe ka malèe keudroe tasadar. Nyoe tujuan lôn. Nyoe lôn peumalèe awaknyan. Semua malèe jih untuk balek lam peujuangan. Kon peumalèe kana jih jak meucina. Nyoe peumalèe seumoga awaknyan beuitem beudôh, beuitem bangkét, beuitem beupidato, beuitem peugah haba. Nyoe ka teknologi, bèk teumakot. Oh, hana prak-prak media. Ma nyang tapeugöt deklarasi jeuet. Tapeugöt sidroe, tapacayan jeuet. Pakon nyang laén hanjeuet. Hana watèe gata nyoe dui nan. Lalèe tajak keureuja 24 jeuem inan. Sigoe minggu takeureuja hana pré-pré inan. Takumpul euro, takumpul dolar inan. Cit hana peue sapeue gata nyoe inan. Hah? Lalèe peungeupeuen bangsa nyoe gampông. Habéh kura dum. Sapeue dan dapur peugöt lé nyoe, peugöt lé jih. Sapeue dan nyoe, keucuali nyang lôn peugah nyoe hana teumasok ASLF. Walaupun meunan cit, ASLF kon ka paih that jalan nyan. Mantong le that kureueng cit mantong. Karena ASF nyoe adalah saboh organisasi negara. Nyoe lôn bah musoh ngon dulu. Karena lôn nyang kupeugah untuk kepentingan bangsa Aceh. Nyan ASF kon organisasi kelompok. Nyan ASF ada organisasi bangsa Aceh. Nyan organisasi negara Aceh. Hanjeuet teupisah hai. Tapi pakon teupisah inoe, memang hana sistem negara. Nyang di sinan nyang lôn bacut mundur lé lah cara lôn koreksi. Karena hana soe bentuk sistem negara. Ha, maka oleh nyan tapike watèe bak tanggai peurapat ureueng Aceh nyang na di Norway geubentuk nyan. Rupanya ya saling muturi nan tok. Saling ya muturi-muturi. Hana geupeugah program nyang tegas jelas inan. Ka ya peugah muturi-muturi, silaturahmi muturi. Nyan nyang lôn kritik habis-habisan. Ilôn hana lôn peubeda-beda. Hana lôn istilah, hana mo. Lôn kupeugah meunurot lam pikeran lôn. Meunurot nyang peureulèe keuneuk jalankan uroe nyoe. Karena lôn meunurot Presiden Aceh, PSRA nyang na di Aceh, nyang lôn harôh bertanggung jawab ateueh peue nyang lôn lakukan uroe nyoe. Jadi, kon moyang-moyang, nyoe kon jak peuduek-peuduek keu garang. Kon jak peuduek-peuduek keu garang. Nyoe harôh tacok keukuatan rakyat nyang kontrol mandum calon-calon pengkhianat maté masa. Nyang calon-calon bandit tu, sampai sempat lé jeuet keu bandit tu, man. Nyoe nyang peureulèe lôn peutegas baroe, dua jeuem pun peugah haba. Nyoe icah ida teutinggai tu. Nyoe ban ka hék dah peugah haba. Hana nyang beurani nyang tunyok jaroe tu untuk peugöt revolusi. Hana nyang beurani. Pakon? Meukaleueng awak luwa nanggroe. Meukaleueng ngon peungkhianat. Nyoe nyang jeuet masalah uroe nyoe. Nyoe keuh nyang buat lôn hai kupiôh peugah haba. Nyoe neupaham syedara seulalu. Jadi harôh neupaham syedara seulalu. Jadi pakon harôh kupeugah nyan laju. Semoga beuna sadar. Meunan cit ASF sabe-sabe. Nyoe teungoh tinggai. Jadi bèk meuanggap nyan atra ureueng droe nyoe padub droe. Hanjeuet. Cuma ureueng droe nyang peuseulamat. Uroe nyoe nyang peuseulamat na ASF ureueng droe. Maka bansa Aceh harôh apresiasi, harôh teurimong gaséh keu ureueng droe. Tapi kon beuarti nyan atra ureueng droe. Nyan beda kalimat nyan. Kon atra ureueng droe nyan teungku. Meunyoe kon peugah pernyataan sigoe, bahwa nyan atra Teungku Syekh peugah kon meunan. Peugah, kamoe ASF nyoe kon atra kamoe pribadi. Tapi nyoe ASF adalah saboh organisasi negara. Kamoe me-welcome keu mandum bansa Aceh jeuet tamong di dalam ASF. Pakon hana peugah? Pakon hana peugah pidato beujeulaih? Agar ureueng bèk gabuk, bèk bingong. Nyoe masukan ureueng dipeugah bak lôn mandum. Walaupun lôn ka awai kon analisa keudroe, awai lôn peugah pernyataan. Nyoe beujeulaih syedara lôn. Jadi hana istilah yak kubiarkan, karena lôn ka pernah tinggai u luwa nanggroe. Buet 24 jeuem keureuja hana pré-pré bak kafé. Gob keureuja inoe hanjeuet, bak droe takeureuja kafé jeuet. Oh, that pai-pai dulu. Jadi nyoe nyang peureulèe lôn sampaikan bak ureueng droe bansa lôn nyang tinggai lam nanggroe, nyang pat peuet thôn lôn tinggai, nyoe harôh beuceureudas. Hanjeuet lé som-som. Lagèe na peucrah peubeukah ayue keudeh. Jadi sigom tumbang ilèe. Jadi nyoe nyang peureulèe tabahai syedara seulalu mandum, kru seumangat. Saleuem peumulia lôn u mandum keu ureueng droe nyoe, hana pré-pré, nyan ingat cara lôn komunikasi beuh, nyan ingat. U mandum ureueng droe nyoe, nyang di luwa nanggroe, teutap nyang bansa teuh nyang peureulèe neupeubuet teuhadap keupeuntingan bansa. Hana keubencian kamoe, apalagi lôn. Keupeue-peue untông lôn buat benci ureueng droe? Hana. Tapi kadang-kadang ureueng droe neuciptakan keubencian. Nyoe keuh nyang membuat lôn akan lôn hindar, akan lôn cegah bèk teujadi keubencian bansa inoe. Nyoe beuteupeue ureueng droe. Meunan cit ureueng-ureueng droe nyoe teuntra-teuntra nyang gagah lagoena di Aceh. Lôn meugadée bak ureueng droe neupeuseulamat tanoh ié deungon cara revolusi ilèe. Bèk neumeu'en keukerasan ilèe. Hana cara. Neubeudoh, seumoga ureueng-ureueng nyang khianati peujuangan nyoe beuteupipo lagi beuna keusadaran. Neubeudoh ureueng droe nyang gagah-gagah. Mungken lôn beudoh sidroe hana iboh yuem teungku. Tapi meunyoe kan beudoh ureueng droe di garéh depan, nyan paih dipông saboh-saboh, itinggai harta, jok-jok keu aneuk yatim mandum. Maka syedara lôn, KPA, PA, mandum ureueng-ureueng droe. Karena dua droe nyang peukhianat Aceh uroe nyoe nyang meurajalela, dua droe nyoe nyang peurusak keuadaan Aceh uroe nyoe beuteupeue. Peurusak peujuangan dan strategi. Nyan si Malek ngon si Muzakir Manaf nyan. Nyan geucok jih sibagai ketua, waki wali nanggroe nyan, dan saboh teuk wali nanggroe. Padahai nyang bandét ngon waki bandét nyang beuneupham di ureueng droe.